Yie oix njaaux siang-Lomaa nzaangc nyei nzangc-maac hietv jienv naaiv. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic haiz oix hoqc mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc nor, mangc camv-nzuonx deix buih naaiv nzangc-maac ndaangc. Buih liuz nzangc-maac haih aqv nor, yie cingx daaih njaaux nzangc-dorn. Njaaux liuz nzangc-dorn, dauh dauh dongh hoqc nyei mienh haih buih duqv nzangc-dorn liuz, yie aengx njaaux meih mbuo gapv nzaangc. Meih mbuo yietv hoqc gapv nzaangc nor, meih mbuo manc-manc haih. Iu-Mienh nyei nzaangc se maiv aqc. Lomaa siang-nzaangc yaac zeiz. Janx-Taiv nzaangc aaux benx Iu-Mienh nyei nzaangc yaac maiv aqc. Iu-Mienh nyei nzaangc yietc zungv se maaih 32 norm nzangc-maac. Mv baac yie duqv njaaux Iu-Mienh nyei nzaangc yaac longc naaiv Iu-Mienh nyei nzaangc daaih 30 lengh hnyangx. Yie buatc mbuo Iu-Mienh nyei nzangc-maac maiv gaengh nzoih, aengx caa zuqc siec norm nzangc-maac. Se gorngv tipv naaic deix siec norm nzangc-maac bieqc daaih nor, mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc za'gengh dunh yunh aqv, yaac haih fiev duqv junh, doqc yaac junh. Ih zanc mbuo longc jienv deix 32 norm nzangc-maac. Sienv zien nor, mbuo Iu-Mienh nyei nzangc-maac corc se aengx maaih siec norm. Hnangv naaic se gorngv gapv jienv yietc zungv mbuo Iu-Mienh nyei nzangc-maac nor, maaih 39 norm. Mv baac dongh mbuo longc jienv nyei se maaih 32 norm nzangc-maac hnangv. Yie oix njiec naaiv norm clip daaih hietv jienv. Haaix dauh za'gengh maaih hnyouv oix hoqc mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc, siang-Lomaa nzaangc nor, bieqc daaih mangc yaac puix. Camv-nzuonx deix meih mbuo haih nzangc-maac liuz aqv nor, yie aengx njaaux nzangc-dorn. Njaaux liuz nzangc-dorn, meih mbuo yietc zungv haih buih duqv nzangc-dorn mi'aqv. Yie aengx njaaux meih mbuo gapv nzaangc. Ih hnoi yie njaaux nyei se kungx njaaux nzangc-maac hnangv. Se gorngv meih mbuo haaix dauh buatc yie njiec YouTube, meih mbuo oix hoqc hiuv nor, meih mbuo oix zuqc zatv wuov link. Zatv liuz link nor, yie njiec siang-clip meih mbuo duqv buatc ndaangc aqv. Meih mbuo buatc, meih mbuo ziouc aengx haih hoqc daaux jienv mingh. Se gorngv meih mbuo maiv zatv link yaac maiv zatv horpc hnyouv nor, yie njiec siang nyei meih mbuo maiv buatc. Hnangv naaic nor oc. Mbuox dangh meih mbuo hiuv duqv. Yie m'nziex njiec Facebook caux jienv, mv baac daauh nyungc yie oix njiec YouTube. Hnangv nyei naaiv norm clip kungx buih nzangc-maac hnangv. Mbuo Iu-Mienh nyei nzangc-maac yietc zungv maaih 32 norm, dongh mbuo longc jienv naaiv. Hnangv a'jang yie gorngv jiex daaih nor, jiex hnoi mangc gaax caangh laangh duqv horpc, dauh dauh buatc caux nyei nor, mbuo aengx jaa siec norm bieqc mingh gapv jienv nor, mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc dunh yunh aqv, haih fiev duqv junh aqv. Daaux naaiv mingh yie ziux naaiv njaaux jienv mingh, meih mbuo zimh mangc jienv mingh. Janx-Taiv nzaangc, daauh norm nzaangc ninh mbuo longc ก ไก่ jiez gorn. Hnangv naaic yie benx Janx-Taiv mienh, yie oix longc gor jiez gorn. Naaiv nyungc nzaangc se maaih fiev hlo aengx fiev faix. Yie gorngv naaiv daauh norm nzangc-maac bun meih mbuo hiuv liuz. Norm-norm nzangc-maac maaih fiev hlo fiev faix, meih mbuo oix zuqc jangx duqv fiev hlo hnangv haaix nor, fiev faix hnangv haaix nor. Daauh norm nzangc-maac heuc gor geh, gor geh. Da'nyeic norm bor bouv, bor bouv. Da'faam norm cor cie, cor cie. Da'feix norm dor dungz, dor dungz. Da'hmz norm for faanx, for faanx. Da'luoqc norm nzangc-maac hor houx, hor houx. Da'cietv norm hior hiun, hior hiun. Da'betv norm hlor hlaax, hlor hlaax. Da'juov norm hmor hmeiv, hmor hmeiv. Da'10 norm hnor hnaav, hnor hnaav. 11 wuov norm hngor hngaqv, hngor hngaqv, hngor hngaqv. 12 wuov norm heuc hnyor hnya, hnyor hnya. 13 wuov norm, huor huingx, huor huingx. 14, jor jaux, jor jaux. 15, kor korqv, kor korqv. 16, lor liuh, lor liuh. 17, mor maaz, mor maaz. 18, mbor mbing, mbor mbing. 19, nor nauz, nor nauz. 20 wuov norm nzangc-maac, ndor ndiangx, ndor ndiangx. 21, ngor ngongh, ngor ngongh. 22, njor njaeh, njor njaeh. 23, nqor nqaaix, nqor nqaaix. 24, nyor nyieh, nyor nyieh. 25 wuov norm nzangc-maac, nzor nzatc, nzor nzatc. 26 wuov norm nzangc-maac heuc, por porng, por porng. 27 wuov norm heuc, qor qaa, qor qaa, fai qaqv korngc. 28 wuov norm nzangc-maac heuc, sor sou, sor sou. 29 wuov norm nzangc-maac heuc, tor toux, tor toux. 30 wuov norm nzangc-maac heuc, wor waac, wor waac. 31 wuov norm nzangc-maac heuc, yor yungh, yor yungh. 32 wuov norm nzangc-maac heuc, zor zaangv, zor zaangv, zor zaangv. Dongh ih zanc mbuo longc jienv nyei nzangc-maac maaih mbuoqc naaiv hnangv, yietc zungv maaih 32 norm nzangc-maac. Se gorngv meih mbuo muangx liuz haiz oix nyei, oix hoqc daaux jienv mingh nor, yie njiec YouTube meih mbuo zatv wuov lingh oc, zatv lingh, zatv buoz-ndoqv nyeiz wuov, like wuov. Yie zoux dieh norm clip, njaaux nzaangc nyei clip nor, meih mbuo ziouc duqv buatc ndaangc aqv, aengx haih hoqc daaux jienv mingh. Hnangv nor baengh orn nyei oc, gorngv mbuoqc naaiv.